Doo nú mi, nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa, bɔ un jló ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé gbe mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖǒ ná wlíbo nú yě lobo ná kplɔ́n yě, lobo ná kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó mɛmɔgbɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Má nyí mɔ̌ ǎ, nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo bǔbú wɛ. Mɛɖaxó Brice Florent Tsala, é jló ná ɖɔ nú mi dó Cameroun sín gbe ɖokpó mɛ. Bonjour, je suis Houétéhou Hounsa du Bénin et je voudrais vous inviter à valoriser nos langues. Écoutez mon collègue Brice Florent Tsala du Cameroun. Me te kon nnam osse, me te kon Beti besse. Me kene bagla na me te yi na me kwali Iton. Iton ni kom bi te yi nong metum me nnam me bia, bi bagla pan bi di te yi na bia mo tel osu nkwalo bia e metum me bia me be yi na bia besse amu bi nong. Nyi ne na bia te bo vo e metum me nnam me bia, bia te bo vo e nkwalo bia. Do ipe me tele va yi ile ne si Cameroun, me so nong ngul. Ngul isse me to ava me so eyon inye ite me kom na mod asse ayem i dan me lo na nkwalo Iton, metum me nnam Iton. Bi nga timen ki etam bod besse a okolo bod besse a ivo duli ba besse a be tsenga ba besse a mo atele. Ma vu ne mot imor me vu ne atur ma sokad.